Mı Ağazadə Rəvanə Xodadad kinə. Ostoroədə yaşamış bedəm. Çımı balə vığandən bə əskərəti. Çımı balə Cəbrayıldə yaralamış be. 57 dənə qəlpəysi. Çımı balə sudurka, çımı balə kəkələmə. Hırdən dəlixanədə qıniyə. Darış dəlixanədə qıniyə, dı 4 haftən Bokudə şə omə. Papayın xəstəxanədə qıniyə. Çımı balə vəziyyət yavaye. Çımı balə omdən darzən jıqoydən, şıqoydən. Hıtdə baləm kəkələmə bedə, sudurka bedə. Çımı balə qəti darzən nıqıniyəsə, ğapon-mapon həmə arıştə. 38 qılə məktub şə. Dəvəkəmon, votə dəvəkəmon, ancəx heç xəbə ni. Hətta və çəmə və icra hakimiyyəti, ya hardəni dəfələrlə koməti, dəfələrlə komətiş kardə, çımı balə i kərə omə, cəmi 5 manat bəçımı balə pulış də. Əvən bə maşin ıştə. Çımı balə bevəcə vəziyyətdə omə, 5 manat pulış də. Dı kərən Mehriban xanımi ku посылка omə bəçımı baləyo. Kanun nıvıştəş ki, dəfələrlə bəçımı balə koməti omə. Bəçımı baləşon koməti kardəni. Çımı balə vəziyyət yavaye. Xəstəxanə ku zanq kardən bəçımı balə. Votdən ki, ıştı balə çoknəy, votdəm çımı balə yavaye. Yaxşı, amma gec sədəmon. Dəfələrlə həmon qətə zanq kardən ki, ıştı balə çoknəy, votdəm çımı balə yavaye. Votdə yaxşı, gec kardəmon. Çımı balə şeşə nese. Medalış nese. Bəçımı balə de kardəni, xahiş kardəm. Çəmə Mehriban xanımi ku, çəmə İlham Əliyevi ku, çəmə prezident ku xahiş kardəm, bəçımı balə de kənən. Xahiş kardəm, mı ilə balə mese. Iştən noxəşim az. Faya, çımı balə şəkilən, faya. Çımı balə jıqo yaşamış bedəm, faya. Çımı balə jıqo yaşam, əmən çımı balə medal. Cəbrayıldə, ıştə baləm bə əskər vığandəbe. Iştə baləm bə əskər, 2001-ci ildə, oktyabrın dədə ıştə baləm bə əskər vığandəbe. Çımı baləşon çəyoşon bardə 888-i ku, başını 878-i ku. Çəyoşon bardə bə Cəbrayıldə, çımı balə Cəbrayıldə yaralamış be. Çəyoşon kardə больница, votə ki, bıştə nənə xəbə mədənən. Çımı balə, çımı hırdən yarali be, votə bıştə nənə xəbə mədə. 19 gün больница-də qıniyə çımı balə. Votə ki, mama xəbədo məkən, ıştə mama. Iştə mama xəbədo məkən, mınən ilə balə mese, zuluminə. Çımi ku, çəvi ku şe kardəm, ıştə balə oqətdəm az. Mı ıştən ko kardəm, sesa-vist manat pul sədəm, mı əncəx kredit dodəm. Çımı qazə pul çanə beşə, çımı ovə pul çanə beşə, çımı telefoni pul çanə beşə, zındənim yaşamış be. Jıqo bəm ki, bıştə bidəm ilə qəsd bıkəm, jıqo bəm ki, bıştə qəsd kardəm bidə. Iştəni kıştəm bidə bışi. Zındənim, nə krediti puli zındənim rosne, nə borci puli zındənim rosne. Heç çiz zındənim rosne, çımı dədə, heç çiz zındənim karde. Şımə ku xahiş kardəm, vevre bəmı koməti bıkənən.